Hartlich willkamen bi Spraak, de Heimatbund-Podcast to plattdüütsche Kultur. Plattdüütsch un traditschonelle Musik, dat is dütmal uns Thema. Mien Naam is Jan Graf. Moin. Un ik segg dat gliek vörweg: Dat schull mi nich wunnern, wenn düsse Folg de körtste warrn schull vun all Folgen in uns Spraak-Podcast-Reeg. Plattdüütsche traditschonelle Musik, dor gifft dat gor nich veel to snacken. De gifft dat nämlich meist gor nich. Jo, dat gifft woll Leder mit plattdüütsche Texten, ole Volksleder as Burlala oder noch öller dat Leed von de Fief Söhns. Man wenn dat ok düsse Handvull ole Volksleder gifft op Platt, sungen hebbt se doch siet Johrhunnerten vör all Hoochdüütsch, de Plattdüütschen. Ik warr dor naast noch op kamen, op dat Lidd, wat ik seh twischen Volksmusik un hüdige Popmusik. Un dor is dat jo interessant: Ok wenn de olen Plattdüütschen mehrstiets de hoochdüütschen Leder sungen hebbt, so treedt doch mit dat Lengen na de egen Wötteln siet de Folkwoog in de 70er Johr bet hüüt wedder Muskanten op, verschedenste Typen dormank, so as Helmut Debus, de Fofftig Penns oder Norma, de jüst doch wedder Platt singt. Allens in den wietsten Sinn plattdüütschen Pop. Super Musik dormank, man se sett ehr Wöör dorbi op en Sound, de sik ahn distinkte Kennteken in de westliche Folk- un Popmusik inricht. Dor is keen typisch egen neddersassischen oder freeschen Klang, keen besünner Melodik, Rhythmus, keen spezifisch Instrument oder Oort un Wies to singen, de bloots wi hebbt un an de een de Musik nu as plattdüütsch oder sassisch kennen wurr. De Mangel an Egens. Goot Bispill is de Schiev von Hannes Wader, de he 1974 bi Mercury rutbröcht hett. „Plattdeutsche Lieder“ heet se. Ik weet noch, as ik Student in de 90er Johr weer, ok ik heff na sien Melodien Groth sien „Matten Haas“ un „Mien Jehann“ sungen. De Schiev harr jo düchtig Inslag bi de Lüüd. Minsch, so flott kunnen uns olen plattdüütschen Volksleder klingen, dat wüssen wi jo gor nich, hebbt se seggt. Un wat harr dat daan? Hannes Wader harr sik Bluegrass-Muskanten ut de USA dorto haalt: Bob Douglas, John Bergquist, un mit eens keem „En Groffsmitt seet in gode Roh“ as Picking-Nummer röver. „Plattdeutsche Lieder“ von Hannes Wader. Siet düssen Mielensteen von dat Folk-Revival in de 70er kannst du mit Folkbands, de plattdüütsche Volksleder dörch de angelsassisch-keltische Hekel kämmt, de Straten plaastern. Körtens harr ik mal en lütten Klöönsnack mit Hartmut Schröder. He is de Geschäftsföhrer von den Landesmusikraat Sleswig-Holsteen. Wi hebbt snackt över de typische Musik von Sleswig-Holsteen. Wokeen sik in't bayerische Fernsehn de Sennen „Wirtshausmusikanten“ ankiekt, un ik do dat geern mitünner, de höört dor Ensembles, de von authentisch över folkloristisch bet kitschig, man alltiet musikaalsch op hooch Niveau Musik speelt, wo tominnst ik, de ik von de Alpen nich alltoveel afweet, dat Geföhl heff, jo, dat verbinnt sik mit lokale Musiktraditschoon, wat se dor speelt. Beten Ungarn speelt mit rin, beten Humta Humta, beten Zithermusik un so wieder. In Sleswig-Holsteen hebbt wi wenigen bet gor keen Ensembles, de typisch sleswig-holsteensche oder noorddüütsche Musik repräsenteren kunnen. Liggt dat doran, dat uns de Traditschoon fehlt? Muskanten, de liekers Lust hebbt op akustische, traditschonelle Musik, se bedeent sik in de Naberlänner. In Hoff Akkerboom in Kiel-Mettenhof draapt sik de Fiedler un speelt sweedsche Polskas, de Folkclub Ostangeln in Kappeln dröppt sik to keltische Sessions. Jo, Hartmut Schröder un ik kemen dorop, dat dat even typisch is för Sleswig-Holsteen. Wi hebbt hier en Masse Folkbands, de Musik speelt, de ut Skandinavien oder Irland is, oder de tominnst so klingen schall. Un wat ik bloots seggen wull: Un sülvst wenn se nu denn noch Plattdüütsch singt, denn klingt dat ümmer noch so, na ja, so in de Oort, as dat even 1974 bi Hannes Wader klungen hett: Fiddel, fiddel, pick, pick, mit plattdüütsche Texten. As ik al sä, sik mit plattdüütsche Musik befaten, dat heet, sik mit den Mangel an Egens befaten. De Melodien von uns Leder, de wi hebbt, allens harmlose Wiesen in Dur. Nix mit dat warme Moll oder dat archaische Dorisch, as dat uns von de Küsten von uns Naberlänner in de Mööt schallt. Man dat will ik ok seggen: Meist nüms is ja ok bigahn un hett mal eernsthaft versöcht to arbeiden mit de harmlosen Melodien in dat harmlose Dur, in dat harmlose Noorddüütschland. Ik heff baven seggt, wi hebbt keen egen volksmusikaalschen Traditschoon, man ik hoop jo, dat de een oder anner dor al Wedderwöör harr un seggt hett: Tööv mal, wat heet, wi hebbt keen egen musikaalschen Traditschoon? Wat is denn mit de nedderdüütschen Volksdänz? Leider heff ik dor wenig bet gor keen Ahnung vun, man tominnst bi Wikipedia leest du jo över de nedderdüütschen Volksdänz: Der niederdeutsche Volkstanz besitzt eigene Merkmale, die ihn von dem anderer Regionen Deutschlands unterscheidet. So sind Tanzschritte und Figuren wie zum Beispiel der Achterrüm-Schritt oder der Hamburger Rückschritt typische Eigenheiten. All de Folkmuskanten in Sleswig-Holsteen, hebbt ji dat al mal probeert, de Seel von den nedderdüütschen Volksdanz to ahnen un mit ehr in't Swingen to kamen? Okay, is villicht 'n beten pathetisch, un enigen hebbt dat ok al daan. Wieder so. Un ik meen dat ok würklich as open Fraag: Hebbt wi noog versöcht, uns muskaalsch Arv, dat Lütte, wat wi man hebbt, in en Form wassen to laten, de ok vondaag noch döggt? Ik will nüms wat ünnerstellen, man bet mi een von dat Gegendeel övertüügt, heff ik dat Geföhl, wi hebbt dat to'n gröttsten Deel eenfach so ad acta leggt, uns Arv, bides anner Länner, Süüddüütschland, Skandinavien, de Kelten, rangahn sünd an ehr Arv un junge Muskanten hebbt, de ehr Musik speelt, so goot un düchtig, dat wi eenfach blots still un demödig warrt. So, nu bün ik beten von dat Leed afkamen op de Dänz un sodennig de Instrumentalmusik, man dat lett sik egens nich würklich scheden, is jo man allens volksmuskaalsche Praxis. Wi snackt von Plattdüütsch un traditschonelle Musik, un överall seht wi dor de Dominanz von dat, wat von woanners kümmt. 1924 hett de Volkskundler Paul Alpers dat in sien Book „Die alten niederdeutschen Volkslieder“ so fasthollen: Nachdem die hochdeutsche Schriftsprache im amtlichen Verkehr und in der Kunstdichtung auch in Niederdeutschland die Herrschaft angetreten hatte, ist auch nach und nach im Volksgesang die niederdeutsche Sprache von der hochdeutschen verdrängt. Während im 15., 16., 17. Jahrhundert und später viele Volkslieder aller Arten in niederdeutscher Sprache gesungen wurden, ist sie heute nur noch auf kleine Liebeslieder, Scherz- und Spottverse und auf die Gelegenheitsdichtung beschränkt. Diese Erscheinung hat sowohl in dem verstärkten Eindringen hochdeutscher Volksdichtung, besonders der sentimentalen Gesellschaftslieder des 18. und 19. Jahrhunderts, auf einen durch Buchdruck und Reformation für das Hochdeutsche empfänglich gemachten Boden als auch in der Pflege hochdeutschen Kunstgesangs in Kirche und Schulen ihren Grund. Einen prunkenden Schatz von bodenständigen Liedern haben die Niederdeutschen nicht ihr eigen zu nennen, Komma, so, pass op, un nu kümmt dat: aber manche schöne Perle können sie aufweisen. Un nu leggt Alpers en Spoor, as ik villicht baven mit de nedderdüütschen Volksdänz. Jo, wi hebbt nich veel, man laat uns doch mal bekieken, wat wi hebbt. Un so schrifft he: Manche schöne Perle können sie aufweisen. Auf niederdeutschem Boden sind gewachsen das alte Lied von Dirik van Berne, die kernigen historischen Volkslieder, besonders das leider verlorene Störtebeker-Lied, das in seiner fast wilden, knappen Herbheit ergreifende Lied von den fünf Söhnen, das dunkle friesische Buhske di Remmer, vielleicht auch das alte Lied von Hildebrand. Na ja, un so wieder. 'n beten wat an egen, ik segg mal, Leed- oder Motivwötteln hebbt de Plattdüütschen doch, man dat langt schients nich. Wi singt meistens Hoochdüütsch siet Johrhunnerte, wenn wi Volksleder singt, un dorüm blifft de Befund, ok wenn dat villicht Ideen gifft, wat wi villicht betern kunnen, woneem dat Kiems gifft, de wi villicht wassen laten kunnen, bet nu gellt: Wi sünd arm an egen traditschonelle Musik. Köttens is in den Wachholtz Verlag dat niege Lederbook von Sleswig-Holsteenschen Heimatbund rutkamen. „Hool dien Muul un sing mit“ heet dat. Un uns Autor Jochen Wiegandt, de för dat nu forschen un tohoopdregen schull, wat de Archiven hergeevt un sünnerlich, wat de Sleswig-Holsteners em noch mitdelen kunnen to ehr Ledersingen, de kreeg dat böös to marken, wo arm wi sünd. Dat dicke Book is liekers, oder beter jüst dorüm, grootordig worrn. „Hool dien Muul un sing mit“ versammelt ole Volksleder ut Sleswig-Holsteen un verkloort dorto de Geschichten achter de Leder. Wat för Tieden beschrievt se? Wat för Minschen hebbt ehr sungen? Woans sünd de Leder entstahn? Dat Volksleed ok as Slötel to de sleswig-holsteensche Landes- un Kulturgeschicht bekeken. Jochen Wiegandt: Liederatur nöömt de Hamborger Leedsänger un Volksmusikforscher sien Bemengen von Leedtexten, Noten un Achtergrundinformatschonen. Man he will nich, dat sien Book blots akademisch leest warrt. Dat Wichtigst bleev em doch ümmer dat Singen an sik, sä Wiegandt köttens in Hamborg, woneem se sien Wark bi de Carl-Toepfer-Stiften as Plattdeutsches Buch des Jahres 2021 utteekt hebbt. Wo steiht dat mit dat Singen bi uns in Noorddüütschland? Köttens harr de Sleswig-Holsteensche Heimatbund sien Johrshauptversammeln 2021 in Nettelsee. Ok de Plöner Kreispräsident Stefan Leyk weer dor. Leyk vertell in sien Reed von en Drepen von junge Lüüd ut den Kreis Plön mit junge Lüüd ut de Partnergemeenden in Estland un Frankriek. As avends denn de jungen Lüüd fiert hebbt, so keem dat dorto, dat de Franzosen un Esten dat Singen un Danzen kregen un düchtig wiesen kunnen, wat se an egen Kultur op de Naht hebbt. De holsteenschen jungen Lüüd bleven still un stumm. Se harrn nix, wat se wiesen kunnen. Nix, mit dat se to düt bliede Völkerdrepen bidregen kunnen. Keen Leder, keen Dänz. Stefan Leik leeg düsse Saak an't Hart un he snack free von de Lebber weg. He vermahn den Heimatbund, he schull tosehn, dat de regionale Kultur ok an de jungen Lüüd wiedergeven warrt, dat se man nich so pienlich still ween mööt, wenn't op ankümmt. So, un nu geiht dat hier sodennig nich mehr dorüm, dat wi keen Plattdüütsch mehr singt, nu geiht dat dorüm, dat wi överhaupt nich mehr singt un speelt un danzt. Holsatia non cantat, dat hett dat vör mehr as 150 Johr al heten bi uns, un een mutt sik dor wunnern över. Singen maakt nämlich Spaaß. Dat is gesund. Dat buut Gemeenschop. Melodien, de uns alltohopen tohöört, ünnerstütt uns Festen, se geevt uns Rhythmus bi de Arbeit, se hoolt Troost un Freud praat för uns. Elkeen weet dat egentlich: Singen deit goot. Un liekers doot wi dat nich. Plattdüütsch nich, Hoochdüütsch ok nich mehr. Wi singt nich mehr. Worüm is dat so? Dat gifft in Friedrich Ernst Peters plattdüütsch-hoochdüütschen Roman „Heine Steenhagen wöll ju dat wiesen“ düsse wunnerbore Steed, an de se dor üm de Wenn vun't 19., 20. Johrhunnert rüm Schölerbeer fiert. Dat is jo en Tiet, in de de Dörpssellschop noch kloor regelt is. Baven de Buern, dorünner Handwarkers, Hökers, Daglöhners, toünnerst de Prachers un anner, de nich dorto höört. Wi leest: De Buern möchen dat jo heel geern hören, dat Singen, aver se weren dor doch meist stolz op, dat ehr Kinner nich singen kunnen. Mein Gott, dat bröch jo nix in, dat weren all brootlos Künst. Is jo heel schöön un hören dat an, aver wer singen kunn, de weer doch meist mehr mit Altenborg in een Rang, mit den olen Zigeuner, de Sepen verköff un männichmal ok mit sien Klarnett bi Huus de Rotten un Müüs bang maak. Dat weer jo nix för Buernkinner. En Buernkind, dat singen kunn, dat weer jo mehr so, as wenn de Buern to'n Danzen opspelen schullen. Dat harrn se nich nödig. Dor harrn se ehr Lüüd to. „Heine Steenhagen wöll ju dat wiesen“. In düt Book lehrt wi: Wokeen wat op sik höllt, de singt nich. Is dat hüüt ok noch so, dat wi Singen bekiekt as wat, wat een lever nich maakt, wenn een eernst nahmen warrn will? Oder hett dat omnipräsente musikindustrielle Duerfüer ut Fernsehn, Radio, Online-Streaming-Deensten un so uns so heel un deel passiv maakt, so dat wi uns düsse Fraag gor nich mehr stellt? Musik, de uns blots noch as Konsument bruukt un uns anners nix mehr to geven hett un de wi ok nix mehr to geven hebbt. Dat is poor Johr her, do weer ik mal op en 85. Geboortsdag in Kreis Plön. De Jubilarsche wünsch sik mit een Mal, de Nakamen schullen noch mal de olen Vagelscheterdänz spelen un danzen op dat Fest. Wat do passeer, dat weer en Stümpern to'n Gottserbarmen. De jüngern Anverwandten versöchen sik to besinnen, man se kregen't nich mehr vöreenanner. Wat se an Kultur arvt harrn, weer to Rudimenten tweibröselt, ahn dat sik wat Niegs an ehr Steed sett harr. Laat uns ehrlich ween: Wokeen von uns, de mal wiesen schall, wat he an Leder ut sien Heimat mit sik driggt, kriggt mehr as de eersten dree Strophen von „Herrn Pastor sien Koh“ tostann? In Sleswig-Holsteen, dor leev mal de Ledermaker Franz Josef Degenhardt. Un de sung: Wo sind eure Lieder, eure alten Lieder? Fragen die aus andern Ländern, wenn man um Kamine sitzt, matt getanzt und leer gesprochen und das Highlife-Spiel ausschwitzt. Degenhardt hett dat Verswinnen von de Leder so verkloort: De Nazis harrn ehr missbruukt, nu much dor nüms mehr bi. Wat dat angeiht, sünd wi nu tominnst nich mehr alleen. Nich mehr blots Holsatia non cantat, nee, dat is de hele Teutonia, de nich mehr singt. Keen „Alle Vögel sind schon da“, ahn dat een dorbi nich an dat Lagerorchester von Auschwitz denkt, de dat Leed speelt, wenn niege Häftlingen ankaamt. Tot sind unsere Lieder, unsere alten Lieder. Lehrer haben sie zerbissen, Kurzbehoste sie verklampft, braune Horden totgeschrien, Stiefel in den Dreck gestampft. In Quickborn in Kreis Pinnbarg hett Franz Josef Degenhardt wahnt. Dat is en schönen Naam för en Dichterwahnoort. Quickborn, munterer Quell op Hoochdüütsch. Quickborn, so hett ok de sleswig-holsteensche Poet Klaus Groth sien weltbekannt Gedichtbook nöömt, wat vör 170 Johr rutkamen is. Groth weer een von de eersten, de na twee, dree Johrhunnerten Swiegen dat Plattdüütsche wedder sien Recht geven hett as Spraak vun't Dichten, vun de schöne Literatur. Sien Born, dat weer dat Dithmarscher Volksleven, dat he as Kind noch beleevt harr. Sien Texten sünd so goot to singen, dat se ümmer wedder, bet hüüt, noch op't Niege vertoont warrn. Nich toletzt vun Hannes Wader, de den Dithmarscher Möllerssöhn mit Hölp vun butenwaartse Klampfsöldner düssen Fiddle-Fiddle-Pick-Pick-Bluegrass-Joppen denn översmeten hett. Groth leev in't 19. Johrhunnert. Överstolt, as de Buern em deelwies harrn, kenn he nich. Dat Gruun vun't 20. Johrhunnert leeg noch wiet af, jüst so as dat audiovisuelle Permanent-Düdeln, mit dat wi Hüdigen in't 21. Johrhunnert beleggt sünd. Dat Singen weer em neeg, düssen leidlichen Gitarrespieler mit der Mädchenseele. Sorry, ik weet nich, wo ik dat Zitat her heff. Un so anter he 1844 op dat Holsatia non cantat sien Holsteen kann dat. Lang weer de Tiet, do weren wi stumm, as harrn wi Snuppen hatt. Do gung dat Woort in Düütschland üm: Holsatia non cantat. Do aver schall ut't düütsche Riek Gesang ut Land un Stadt. Dat köönt wi ok, so seen wi gliek, man to, Holsteen kann dat. In'n Achtergrund steiht de Erhebung vun de Düütschen in de Hertogdömer Holsteen un Sleswig gegen dat däänsche Königriek. 1844 weer op dat Sängerfest in Sleswig to'n eersten Mal dat Sleswig-Holsteen-Leed to hören: Schleswig-Holstein, meerumschlungen, deutscher Sitte hohe Wacht, wahre treu, was schwer errungen, bis ein schönrer Morgen tagt. Schleswig-Holstein, stammverwandt, wanke nicht, mein Vaterland. Se hebbt lengt na den Anschluss an den Düütschen Bund un dorüm sungen. Wünscht wi uns vundaag wedder swore polietsche Lagen, de uns an't Singen bringt? Woll nich, wenn wi bi Verstand sünd. Man wat köönt wi doon för't Singen? Wat köönt wi doon för den Plöner Kreispräsident Stefan Leyk, de sik so wünscht, sien Holsteener Jungs un Deerns müssen nich schu swiegen, bides de Gäst ut Frankriek un Estland stolt ehrn egen Reem op de Orgel smiet un sik över sik sülvst freut? Dat is povern Kraam mit uns Volksmusik in Noorddüütschland, mit de traditschonelle Musik bi de Nedderdüütschen. Un wat ik mi wünsch, dat is: Laat uns doch mal nipp henkieken, wat sik nich doch noch wat Typischs finnen lett, wat, wat würklich uns is. Un dor heff ik denn ja ok een un half Ideen hier anspraken mit den Blick op dat lütte Portfolio an echte plattdüütsche Volksleder, op dat beten staatschere Repertoire von de nedderdüütschen Volksdänz. Un wat mi jüst infallt: Wat is mit düssen wunnerboren, typisch protestantischen Klangkörper Posaunenchor? Eernsthaft. Wat för Ideen köönt wi hebben, düssen typisch noorddüütschen Sound künstlerisch wiedertoentwickeln? Wenn wi över traditschonelle Musik snackt, un nu kaam ik trüch op dat, wat ik to Anfang sä, sodennig, wenn wi över traditschonelle Musik snackt, denn snackt wi, dücht mi, ok över uns präsenten, kommerziellen, popmusikaalschen Utsichten. Ik heff mal nakeken. Siet 1956 hett dat lütte Land Sweden söss Mal den Eurovision Song Contest wunnen. Dat noch lütter Land Irland hett söven Mal wunnen. Beides Länner, in de de Volksmusik Ansehn hett un op hooch Niveau wiederentwickelt worrn is. Dat grote Land Düütschland, woneem dat, wenn wi von den Alpenruum mal afseht, nich de Fall is, hett twee Mal wunnen, nich mal half so veel as Irland oder Sweden. Ik weet, dat is Wetenschop ut de Suppenköök, man ik bün dor övertüügt von: Länner, de ehr volksmusikaalschen Traditschoon pleegt, de maakt ok beter kommerzielle Popmusik. Se sünd mehr bi sik, authentischer, kerniger, interessanter. Un Länner, de ehr Traditschoon nich pleegt, de sünd, sorry, langwielig. Is so. Ik finn uns leider en beten langwielig. Weer dat nich en dulle Saak? Kunnen wi doch noch mal kieken, wat wi in uns sassischen Ruum dat nich beter köönt? Ik schall nu bilütten to Enn kamen mit düssen schients doch nich so ganz so korten Stremel un fraag mi: Schullen wi nich noch mal överleggen un kieken, sünd wi würklich heel un deel smeten op de Traditschoon ut anner Länner, wenn wi Lust hebbt op akustische Musik mit Wötteln? Wüllt wi nich noch mal kieken, wat doch villicht uns egen is? Villicht is dor an'n Enn würklich nix, wat to bruken is, man versöken schullen wi dat, to verleren hebbt wi jo nix. So wiet. Dat weer in uns Reeg spraak!, de Heimatbund-Podcast to plattdüütsche Kultur, mal en lütten Stremel to dat Thema Plattdüütsch un traditschonelle Musik. Hebbt ji Fragen, sünd ji anner Meen, hebbt ji fantastische Ideen dorto, stüert mi geern en Mail to un geevt mi ok geern Verlööf, dat ik villicht bi't anner Mal wat vörlees ut de Mail. Mien Adress is j.graf@heimatbund.de. Mehr to uns Arbeit för Sleswig-Holsteen finnt ji in't Nett ünner heimatbund.de. Tschüüs un hartlichen Dank för't Tohören, seggt Jan Graf.